ये दे, एकर ब्लाउज हरय संगवारी, ग्रीन कलर में। कलर से। हाँ, एकर पाइपिंग दे हे ना, ग्रीन पाइपिंग। ये दे, ये दे, ओकर वजह से ब्लाउज ला हरा दे दिए। अच्छा कॉम्बिनेशन, अच्छा रथे लाल हरा के। अच्छा लगिस साड़ी ला, बार बार देखत रहूँ तो अइसे लागत हे। रुक, एक बार फ्लैश जला के दिखाथों, अच्छा दिखी। और जो निगेटिव कमेंट करे है, ते मन कर सकते हो तो बराबरी कर लो, और नहीं कर सको तो अपन मुँह बंद कर लो या फिर वीडियो स्किप कर दो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत है आप मन के एक नवा ब्लॉग में। आज हमन आए हन। संगवारी हो, आज हमन आए हन मोमोज खाए बर। अब जाबो ओती बर, थोड़ा मार्केट वार्केट करबो, फिर माँ घर जाबो। सेल्फी से बनाओ कथे वीडियो ला, बैक कैमरा से नी बनाओ कथे, काबर? मतलब ये बोलथे कि नहीं, एकर बोलना है कि मतलब जब वीडियो रिकॉर्ड हो तो मैं कैमरा में देखत रहूँ ऐसे। हाँ। तो एमा देखबे तब यहू तो देखबे। ये देख, हमन खात हन संगवारी हो, का का पकोड़ा वगैरह एमन करे हे ऑर्डर। मैं बस खा लेवा तो एकर मन साथ बैठ के स्टीम मोमोज। हाँ, ते ना, ते खाली देखते रहत। खात हो के होगा। ते सबसे ज्यादा खात हस। वीडियो बनाय में भुलाय हन में और तुमन भकाभक खाए जात हो। कहाँ भैया, हमन आधा नहीं कर सकत हन। जो खात तीं ही खात हस, कौन कौन तोड़ तोड़ के रखत, तेला नहीं खात जात हन। ये दे। नोनी भाई तोड़ के रखत, मैं धरत जात हूँ। हमन इतरेच के राशन संगवारी हो। आए बार रामनगर में। अब दूसरा डालने एक बार का जमा कितना खा रहे हो? 100 रुपए। 100, 120। 120। कितना खाना है दादा? हाँ, और कुछ ते उपास रहेस ना ओकर वजह से। संगवारी, फाइनली हमन खा चुके हैं पूरा, पूरा कटोरी वाला चाट के, देख सकते हैं कितना चिकना कर दो, तीन, चार, पाँच, छः। अतना प्लेट में खाओ तुमन। अरे चुचवाही पूरा। अउ अभी पार्सल भी करवात हन लेगे बर। तो चलो अभी वहाँ चलते हैं, ओकर बाद वहाँ जाके बनाहूँ वीडियो, है ना? संगवारी हो, फाइनली शॉपिंग करके हमन घर आ चुके हैं। बाकी मार्केट बहुत ज्यादा भीड़ रिहिस करके हमन कुछ वीडियो नी बनाए हन मार्केट के। और मतलब काफी लेट हो गे रहिस, आते साठ एमन ला बना के दे हूँ खाना। दोनों भाई बहिनी बैठे एकदम अउ ओती बर माँ खावथे, आगी तापथे अउ खाना खावथे, देख सकते हैं। अच्छा खाए यार, खाना खा डरेस पूरा। दे दे थोड़ा बहुत। नहीं खाय हो तो बचे थोड़ा सा। दे ना दे, थोड़ा से दे। करत हे, गाड़ी चलावत हे। अच्छा खाइस लेकिन खाना, भुखाए रहिस वहू, खाना ढंग से आज मिले नहीं है ना एमन ला। तो हड़बड़ी वाला सब्जी मिठावत कि नहीं मिठावत? उन्होंने हड़बड़ी वाला ही अच्छा लगता है। लगत अच्छा है। एक नंबर। तो का का शॉपिंग करे हन तेला दिखाबो संगवारी हो आप मन ला। सोना चांदी साड़ी वाड़ी सबो चीज के शॉपिंग करके आ हन आज। ते का करे बर गे रहेस? पैसा पटा दो। मोमोज खाए बर। कितना कन खाए हस ओ? 170 के। 170 के खाएस। तेकरे सेती भात ला कम देबे कहात रहेस। तीन प्लेट पकोड़ा, एक प्लेट फ्रेंच फ्राई और का? फ्रेंच फ्राई, काला कथें ओला? वही फिंगर चिप्स, ऐसे का? और पकोड़ा। फ्राइड मोमोज, वेज फ्राइड मोमोज खाए हन और यही स्टीम वाला खाए हैं। स्टीम। स्टीम। नहीं, मंचूरियन प्लस स्टीम वाला खाए हैं दो या तीन प्लेट। दो प्लेट। गैस लास्ट आगे, देख कैसे खस कर बैठे बस ओती माँ। अब कोई बात नहीं, अपन पास भरा है गैस एक ठो एक्स्ट्रा। अब दिन हो गए ना। स्टॉक में है। चल बेटा मुक्कू, ये बीजा लेकर एकर बदल कहाँ हो? ए ले। सेमी बीजा मोर बहुत पसंद है। मोला भी अच्छा लगता है, लेकिन मैं एक बार छाड़ दे तो हरामी खाए नहीं जाने, फेंक देथे। मैं नी खा के एमन ला बने रहो आप मन वीडियो में कंटिन्यू। आप मन ला मैं हा दिखाहूँ साड़ी वगैरह खरीदे हों तेला। तो संगवारी हो, मोर हैप्पी न्यू ईयर वाला शॉपिंग हो चुके हे। आज मैं कूद कूद के करे हों शॉपिंग। अउ का का करे हों आप मन ला दिखात हों। हालांकि मैं मार्केट में नहीं दिखा पा हों, काबर कि भीड़ भीड़। अउ आप मन ला तो अच्छा से पता है हमर पुराना आदत, जो कि हमन भूल जाथन वीडियो बनाए बर। वहाँ से निकले के बाद पता चलथे कि हमन वीडियो नहीं बनाय हन। तो घर आए के बाद, संगवारी हो, आज हरे 31st। आज हरे 31st। और आज ये हा ना संगवारी हो, पुराना साल जात हे करके ना आज बहुत सारा शॉपिंग कर लिस हे। बहुत सारा नहीं करे ना, दो ही चीज के शॉपिंग दो चीज के। तो जेला आप मन ला ये दिखाही, आप मन ला दिखाही का ले हे। पहला गिफ्ट मोर ये हरे, देख सकत हो आप मन हा। गिफ्ट? गिफ्ट नहीं है का? गिफ्ट नोहे गा, मतलब मैं हा अपन, आप मन तो हर वीडियो में देखत रहे हो, मोर पास जो छोटे छोटे वाला लॉकेट रहिस मराठी वाला, ओला चेंज करके एला ले हों। देखो संगवारी, देख सकत हो आप मन हा, कैसे लगिस कमेंट करना है, अंधेरा हो। फ्लैश नहीं जला हस का? फ्लैश नहीं जला। कमेंट करके जरूर बताहू कैसे लगत हे तेला। दो ठो रहिस हे तो छोटे छोटे रहिस हे, तो एला मैं हा बड़े से एक ही ठोक ले हूँ। अभी दाना मन ला भी चेंज कराहूँ। कैसे लगत हे कमेंट करके बताहू। और एला न्यू ईयर में पहनहूँ, हैप्पी न्यू ईयर में पहनहूँ 1 तारीख को। काली तो, काली जुआर पहनहूँ एला। वीडियो ल वैसे भी आप मन कालीच देखहू, आज बनात हन। और साथ फ्लैश जलाओं का? काला आथे। तो अउ का ले हस? अउ मोला दो ठो साड़ी भी दिलाए हे संगवारी हो, देख सकथो। जो कि अभी बहुत चलत हे, ट्रेंड में है ये साड़ी। बहुत चलत हे, देख सकथो। मोला बहुत शौक रहिस हे साड़ी के, आज वो भी पूरा हो गया। साड़ी तो मैं अत्याचारी वाला लेता हूँ। संगवारी हो, एकर बर्थडे आथे ना, एकर वजह से एला पहली से दिला देवों गिफ्ट। एक ठन बर्थडे में पहिनबे, है ना? हाँ। अब एक ठन अभी शादी वादी होने वाला है हमर फैमिली में। कैसे लगा संगवारी हो, कमेंट करके बताहू साड़ी ले। दिखा ऐसे करके, एती देखना त, कहत हूँ। कैसे लगत, कमेंट करके बताहू। दिखा वैसे अच्छा से। फ्लैश नहीं जलाए हूँ मैं। दिखथे डिजाइन? थोड़ा उठा ऐसे बराबर, तब दिखे। ये देखो संगवारी, कुछ इस टाइप के है। ये देखो। ये कलर मोर में जची कि नहीं जची त पता नइ। जची ना, अभी तो वाला भी तो ऐसी कलर रहिस हे मस्टर्ड वाला, बाकी वो हा मल्टी कलर टाइप में रहिस, डबल रहिस। वो तो कत्था कलर रहिस हे। और एक ये है, दुल्हन साड़ी टाइप दिखत हे ऐसे। एकर बॉर्डर सबसे अच्छा लगिस मोला। हाँ संगवारी हो, आजकल ना मोला हैवी हैवी टाइप के ना पसंद नइ आए, ओकर वजह से सिंपल बॉर्डर वाला ले हूँ मैं। ये तो ये पूरा प्रिंट है, चुना प्रिंट। और एकर बॉर्डर देख सकथो आप मन। हाथ ले ऐसे सीधा कर बराबर, तब दिखही। वैसे तो बहुत लोग पहन चुके हैं। बस। बहुत लोग पहिन चुके हे, मैं अभी शुरुआत करहूँ एकर। खोल खाल के तो देखे नइ रेहेंव, देख लेत हौं आज। एकर ब्लाउज किधर गया रे? कइसने साथ सिंपल होही ब्लाउज भी। खोलिच लेता हूँ मैं एला। गुलाब। कुछ कही जाए, बॉर्डर बस ठीक लगत हे, अच्छा लगत मोला। है ना? साड़ी भी ठीक है। इसका साड़ी है तो ब्लाउज है हैवी वाला, मगर जो हमको चाहिए था वो वाला नहीं आया, चेंज हो गया हमारा साड़ी। ये दे एकर ब्लाउज है संगवारी, ग्रीन कलर में। कलर से। हाँ, एकर पाइपिंग दे हे ना, ये दे ग्रीन पाइपिंग। कहाँ? ये दे, ये दे। हाँ। ओकर वजह से ब्लाउज ला हरा दे दे हे। अच्छा है, कॉम्बिनेशन अच्छा दिखथे लाल हरा के। ये अस्तीन हे। ये अस्तीन हे। तो कैसे लगत हे, कमेंट करके जरूर बताहू। मोर शॉपिंग तो होगे, आप मन करे हो कि नइ करे हो न्यू ईयर के शॉपिंग, तेला बताहू। न्यू ईयर में कौन शॉपिंग करथे बे? तेरा ही साथ हम करता है। तो करे हस। मैं करे हूँ, मोर बर्थडे भी आथे ना, तेकर वजह से पहले ही कर ले हूँ दोनों चीज के शॉपिंग ला। गिफ्ट भी दिला देवों संगवारी हो, अउ का चाही बताओ? साड़ी दिला देवों, माला दिला देवों सोना के, अउ का चाही बताओ संगवारी हो? अच्छा लगिस साड़ी ला, बार बार देखत रहूँ तो ऐसे लागत है। रुक, एक बार फ्लैश जला के दिखात हूँ, अच्छा दिखी। ये अस्तीन हे। ये अस्तीन हे। तो कैसे लगत हे, कमेंट करके जरूर बताहू। मोर शॉपिंग तो होगे, आप मन करे हो कि नइ करे हो न्यू ईयर के शॉपिंग, तेला बताहू। न्यू ईयर में कौन शॉपिंग करथे बे? तेरा ही साथ हम करता है। तो करे हस। मैं करे हूँ, मोर बर्थडे भी आथे ना, तेकर वजह से पहले ही कर ले हूँ दोनों चीज के शॉपिंग ला। गिफ्ट भी दिला देवों संगवारी हो, अउ का चाही बताओ? साड़ी दिला देवों, माला दिला देवों सोना के, अउ का चाही बताओ संगवारी हो? अच्छा लगिस साड़ी ला, बार बार देखत रहूँ तो ऐसे लागत है। रुक, एक बार फ्लैश जला के दिखात हूँ, अच्छा दिखी। कर दे। 5x में बनात रहे बाबा, धुंधला धुंधला आत रहिस, अभी एक नंबर है 1x में। हाँ, तो 5x में बनाबे तो थोड़ा तो लो हाथ देकर जाए लगे। भाई के चल, पहिनबे तो ऑटोमेटिक दिख जाही संगवारी मन ला। तो अउ ये दो ठो साड़ी हो। अउ ये माला के शॉपिंग करे हे आज। मैं का बोलत रहे हूँ? हाँ, रुक जा, रुक। बोलना चाहत हूँ आप मन ला, निगेटिव कमेंट बिल्कुल मत करू, काबर कि हमन हा जो शिव महापुराण में जो चीज बांटे रहेन ना, इतना सारा अच्छा कमेंट आए रहिस हे, जो कि हमन ला इतना खुशी होइस हे, भर भर के आशीर्वाद मिले हे वो वीडियो में। तो वैसे हमेशा अच्छा अच्छा कमेंट करो, हमन ला आशीर्वाद दो। और जो निगेटिव कमेंट करे हे, ते मन कर सकथो तो बराबरी कर लो, और नहीं कर सको तो अपन मुंह बंद कर लो या फिर वीडियो स्किप कर दो, लेकिन निगेटिव कमेंट बिल्कुल मत करू। और अगर निगेटिव कमेंट आई ना, तो कमेंट मन ला अब नाम के आईडी के साथ में कर करके ओला सामने दिखाए लगही। काबर कि करत हो तो बराबरी करो, नहीं कर सको तो कुछ मत करो। अउ जेन जेन मन अच्छा अच्छा कमेंट करे रहिस ना, ओमन ला बहुत बहुत धन्यवाद सब झन ला। अउ का बोलथे ता, का बोलथे? का बोलथे? का बोलथे? हाँ, कल के लिए सब झन ला हैप्पी न्यू ईयर। अच्छा कल के लिए नहीं, हैप्पी न्यू ईयर बोल, काबर कि न्यू ईयर में ही बोली। अच्छा, न्यू ईयर के दिन ही, न्यू ईयर में ही वीडियो देखहू तो आप सब्बो संगवारी मन ला हैप्पी न्यू ईयर हे। नवा साल के बहुत बहुत बधाई संगवारी हो। नया साल 2025 आप मन के लिए एकदम शुभ हो, खास हो, अच्छा हो, अच्छा एंजॉय करो, अच्छा अच्छा जगह घूमे बर जाओ, अच्छा अच्छा चीज खाओ, ताकि साल भर अच्छा अच्छा खाते रहो। पहली वैसे बोले ना, ज्यादा घूमो मत, ज्यादा सोओ मत, नहीं तो पूरा साल भर सोते रहो, ऐसे काहय पहली। वैसने हमू मन कहन। तो चलो संगवारी।